ކަމަކަށް ނޭދޭނަމޭ. އަނެއްކާ ތިޔަ އެދުނީ ހެއްޔޭ؟ އޭނަ ދަންނަވަނީ އެހެން ކަމަކަށް ނޭދޭނަމޭ. މިއަޅާ މި ގަހާ ކާރި ކުރައްވާފާނދޭ. އައްލާހު ތަޢާލާ އޭނަގެ ޢުޛުރު ޤަބޫލު ކުރައްވައި، އޭނަ މި ފެންނަނީ، އޭނަ ކެތްނުކުރެވޭނެ ކަންތައްތަކެއްކަން އިލާހު ދެނެވޮޑިގެންވޭ. މިހެންކަމުން އޭނަޔަށް އެ ގަހުގެ ނިޢުމަތް އަނެއްކާވެސް ދެއްވައި، ދެވަނަ ގަހުގެ ނިޢުމަތްވެސް ދެއްވައި، އޭނަ ގަހާ ކައިރި ކުރައްވައި، އަނެއްކާވެސް އެ ގަހުގެ ހިޔަލާ، ހިޔަލުން ހިޔާ ލިބިގަނެ، ފެންވެސް ބޮއެ، މި ހުރިހާ ކަމެއް ކޮށް ނިމުނު ތަނުން އަނެއްކާ ސުވަރުގޭގެ ދޮރުކޮޅު ކައިރިން ގަހެއް އުފުލިދޭ، ތިންވަނަ ގަސް. ފުރަތަމަ ދެ ގަހަށް ވުރެ އަދި މާ ރީތި ގަހެއް ކަމުގަ މި ގަސް ވެއްޖެ. އަހަމަ މިތަން ފެންނަ އިރަށް އެއްކަލަ މީހާ ދަންނަވާފިޔޭ. އަޅުގެ ރައްބޭ، މި ގަހަށް ކާރިކޮށްދެއްވާފާނދޭ. އައްލާހު ތަޢާލާ އަންގަވާނެތޭ، ބަލަ ކަލޭ ނުބުނަން ހެއްޔޭ؟ ދެން އެހެން ކަމަކަށް ނޭދޭނަމޭ. އަނެއްކާވެސް ކަލޭ ތިޔަ އެދުނީ. އޭނަ ދަންނަވަނީ އަޅުގެ ރައްބޭ، އެހެން ކަމަކަށް ދެނެއް ނޭދޭނަމޭ. ނެކޮމެސް އައްލާހު ތަޢާލާ އޭނަގެ ޢުޛުރު ޤަބޫލު ކުރައްވައި، އަދި އޭނާ އެ ފެންނަނީ އޭނަ ކެތްނުކުރެވޭނެ ނިޢުމަތްތަކެއްކަން އައްލާހު ތަޢާލާ އެނގިވޮޑިގަންނަވައި، ދެނެވޮޑިގަންނަވައި. ދެން ފަހެ އޭނާ އެ ގަހާ ކާރި ކުރައްވައި، އަނެއްކާވެސް އެ ގަހުން ފެންބޮއެ، އެ ގަހުގެ ހިޔަލުން ހިޔާ ލިބިގަނެ. މިހެން ހެދުމުގެ ތެރޭ އޭނަ އެ ގަހާ ކާރި ކުރައްވާ އިރަށް އޭނަޔަށް މި އިވެނީ ސުވަރުގޭގެ އަހުލުވެރީންގެ އަޑު. أصوات أهل الجنة، ސުވަރުގޭގެ އަހުލުވެރީންގެ އަޑު. ހަމަ އިވޭ އިރަށް އޭނަ ޝައުޤުވެރިވެއްޖެ އެތަނަށް. އޭނަ ދަންނަވާފި، رب أدخلني. އަޅުގެ ރައްބޭ، މިއަޅާ އެތަނަށް ވައްދަވާފާނދޭވެ. އައްލާހު ތަޢާލާ އަންގާފި. يا ابن آدم، އޭ އާދަމުގެ ދަރިއެއް، ما يصريني منك. ކަލޭ ތިޔަ އެދޭ އެދުން، ތިމަން އައްލާހުގެ ޙަޟްރަތުން، ކަލޭ ތިޔަ އެދޭ އެދުން، ކަލޭ ހުއްޓާލާނީ ކޮން ކަމެއް ކަލެއަށް ލިބިގެން ހެއްޔޭ؟ ކޮން ކަމެއް ކަލެއަށް ލިބިގެން ހެއްޔޭ؟ أيرضيك الدنيا ومثلها معها. ކަލޭ ރުހެން ހެއްޔޭ ކަލެއަށް ދުނިޔެއާ އެއްފަދަ ނިޢުމަތްތަކާ އަދި އެފަދަ މިންވަރެއް ލިބޭނެކޮށް ރުހެން ހެއްޔޭ؟ އޭނަ ދަންނަވާނެ، أتسخر مني وأنت رب العالمين؟ އިބަ އައްލާހު ރައްބުލް ޢާލަމީން ކަމުގަ ވާ ޙާލު، އިބަ އައްލާހު އަޅާޔަށް މަލާމާތް ކުރައްވަނީތޯއޭ؟ އެހިނދު އިބްނު މަސްޢޫދު، މި ޙަދީޘް ރިވާ ކުރެއްވި އިބްނު މަސްޢޫދު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު އެކަލޭގެފާނަށް ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލައްވަނީ. ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލައްވާ އިބްނު މަސްޢޫދު ވިދާޅުވަނީ، ބަލަ ކަލޭމެން ސުވާލެއް ނުކުރާނަން ހެއްޔޭ؟ ތިމަންނަ މި ހެނީ ކީއްވެގެންކަން؟ އެބޭކަލުން ދަންނަވާފޫއޭ، ކަލޭގެފާނު ތިޔަ ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލައްވަނީ ކީއްވެތޯއޭ؟ އިބްނު މަސްޢޫދު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު އެ ވިދާޅުވަނީ، މިގޮތަށޭ ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލެއްވެވީ. ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލެއްވީ މިގޮތަށޭ ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް. ޞަޙާބީން ދެންނެވިއޭ، އޭ އައްލާހުގެ ރަސޫލޭ، ކަލޭގެފާނު ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލެއްވަނީ ކީއްވެތޯއޭ؟ އެހިނދު ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، من ضحك رب العالمين حين قال، أتسخر بي وأنت رب العالمين؟ އިބަ އައްލާހުއީ ރައްބުލް ޢާލަމީން ކަމުގަ ވާ ޙާލު، އިބަ އައްލާހު އަޅާޔަށް މަލާމާތް ކުރައްވަނީތޯއޭ؟ މިހެން އޭނާ އޭނާގެ ރައްބުގެ ޙަޟްރަތަށް ދެންނެވި ހިނދު، އައްލާހު ތަޢާލާ ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލެއްވީމޭ، ހިނިވަރުނަ ކުރެވެވީތީ، އެ އިލާހުގެ ޒާތުފުޅާ ލާއިޤުވެގެންވާ، އެކަށީގެންވާ ގޮތެއްގަ ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލެއްވެވީތީއޭ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ހިނިފުޅު ވޮޑުވާލެއްވީ. ދެން ފަހެ އައްލާހު ތަޢާލާ އޭނަ އަންގަވަނީ، إني لا أستهزئ منك، ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން އައްލާހު ކަލެއަށް، ހަމަ ކަށަވަރުން ތިމަން އައްލާހު ކަލެއަށް މަލާމާތެއް ނުކުރައްވަމޭ. ولكني على ما أشاء قادر، އަދި ކިޔަން ހެއްޔޭ؟ ތިމަން އައްލާހު އިރާދަ ކުރައްވާ ގޮތަކަށް ތިމަން އައްލާހު ކުޅަދުންވަންތަވެ ވޮޑިގެންވަމޭ. ތިމަން އައްލާހު އިރާދަ ކުރައްވާ ކަމަކަށް ތިމަން އައްލާހު ކުޅަދުންވަންތަވެ ވޮޑިގެންވަމޭ. ތިމަން އައްލާހު ކަލެއަށް މަލާމާތް ކުރައްވަނީކިޔެއް ނޫނޭ. ކަލޭ ރުހެން ހެއްޔޭ؟ ކަލެއަށް ދުނިޔެ ލިބުމަށް، ކަލެއަށް ދުނިޔޭގެ ހުރި ހުރިހާ ނިޢުމަތްތަކެއް ލިބުމަށް އަދި އެފަދަ މިންވަރެއް މި ސުވަރުގޭގަ ލިބުމަށް ކަލޭ އެދެން ހެއްޔޭ؟ ރުހެން ހެއްޔޭ؟ އޭނަ ނުރުހޭނެތޯ؟ އޭނަ ރުހިގެން ބަންޑުން ވާނެ. މީ ނަރަކައިން އެންމެ ފަހުން ނުކުންނަ މީހާގެ ނަސީބު ހުރި ގޮތް. އެހެން ވެއްޖެއްޔާ އަދި އެންމެ ފުރަތަމަ ވެދިވަޑައިގަންނަވާ ކަލޭގެފާނުގެ ނަސީބުފުޅު ހުންނާނީ ކިހާ ވަރަކުން ބާވައޭ އަޅުގަނޑު ހިތަށް އަރާ. ތިބޭފުޅުން ސިއްޕުޅު އަރާނެ. އެހެން ނޫންތޯ؟ އާ ނިކަން ބައްލަވާ. ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުން އަޅުގަނޑު ކައިރީގަ ވިދާޅުވޭ، ބަލަ ސުވަރުގޭގަ ބާޒާރެއް ވާހަކަ ތިމަންނަމެން އެބަ އަޑުއަހަމޭ. ސުވަރުގޭގަ ބާޒާރެއް ވާ ވާހަކަ. އަޖައިބެކޭ، ސުވަރުގޭގަ ގަނެވިއްކާ މިހެން ހަދާ ކަހަލަ ބާޒާރު ހުންނާނެ އެއްޗިހި ނުލިބިގެން އުޅޭ ތަނެއް ހެއްޔޭ އެއީ؟ އެ ބާޒާރަކީ އެއްޗިހި ނުލިބިގެން ބާޒާރަށް ގޮސް އެއްޗިހި ގަންނަން ހުންނަ ބާޒާރެއް ހެއްޔޭ؟ ވަރަށް ގިނަ ބޭކަލުން މިފަދަ ސުވާލުތައް ކުރިމަތި ކުރުވާ. ދާދި ފަހުން ވެސް އަޅުގަނޑު ކާރީގަ ބޭފުޅަކު އެގޮތަށް ވިދާޅުވި. އާރެ ކޮބާތޯ ޖަވާބަކީ؟ ޖަވާބަކީ މީ ރަސޫލުއްލާހި ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޙަދީޘެއް އެބަވޭ. އާރެ އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު އެކަލޭގެފާނާ ބައްދަލުވެ ވަޑައިގަންނަވަނީ ސަޢީދު ބިނުލް މުސައްޔިބް، އިމާމު ތާބިޢީން ރަޙިމަހުﷲ. އިމާމު ތާބިޢީން ރަޙިމަހުﷲ ބައްދަލުވެ ވަޑައިގަންނަވަނީ އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު. އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު ސަޢީދު ބިނުލް މުސައްޔިބް ރަޙިމަހުﷲގެ ވިދާޅުވަނީ، ﷲ ތަޢާލާއަށް ތިމަން ކަލޭގެފާނު ދުޢާ ދަންނަވަމޭ. ސުވަރުގޭގެ ބާޒާރުން ދެބޭކަލުން ބައްދަލުވުން. ސުވަރުގޭގެ ބާޒާރުން ދެބޭކަލުން ބައްދަލުވުމަށް ﷲ އަށް ދުޢާ ދަންނަވަމޭ. ދެން ފަހެ ސަޢީދު ބިނުލް މުސައްޔިބް ދަންނަވަނީ، أَوَفِي الْجَنَّةِ سُوقٌ؟ ސުވަރުގޭގަ ސޫޤެއް، ބާޒާރެއް ވޭތޯއޭ؟ އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ވިދާޅުވި، ނަޢަމް، އާއެކޭ ވާނެ، ބާޒާރެއް ވޭ. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ސުވަރުގޭގެ އަހުލުވެރިތަކުން ސުވަރުގެއަށް ވަދެ، އެބައިމީހުންގެ ޢަމަލުތަކުގެ މާތްކަމުގެ ނިސްބަތުން އެބައިމީހުންގެ މަންޒިލްތައް އެބައިމީހުން ނަގާފި ހިނދުގަ، ދުނިޔޭގެ ދުވަސްތަކުން ކުރެ ހަފްތާއެއްގެ މިންވަރު ހުކުރު ދުވަހުގަ ﷲ ތަޢާލާ އިޒްނަފުޅު ދެއްވަވާ ހުއްޓޭ، އެބައިމީހުން ﷲ ތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށް ޒިޔާރަތް ކުރަން. ދެން ފަހެ ﷲ ތަޢާލާގެ ޙަޟްރަތަށް މިއުރެން ޒިޔާރަތް ކުރާނެތެ. ﷲ ތަޢާލާގެ ޢަރުޝުކޮޅު އެބައިމީހުންނަށް ފާޅު ކުރައްވަވާނެތެ. އަދި ސުވަރުގޭގެ ބަގީޗާތަކުގެ ތެރެއިން ބަގީޗާއެއްގަ ﷲ ތަޢާލާ އެބައިމީހުންނަށް ތަޖައްލީވެވޮޑިގަންނަވާ ހުއްޓޭ. فَتُوضَعُ لَهُمْ مَنَابِرُ مِنْ نُورٍ. ދެން ފަހެ އެބައިމީހުންނަށް ނޫރުގެ މިންބަރުތައް ބެހެއްޓިދާ ހުއްޓޭ. وَمَنَابِرُ مِنْ لُؤْلُؤٍ، އަދި ޑައިމަންޑުގެ ރަންމުތުގެ މިންބަރުވެސް ބެހެއްޓޭ ހުއްޓޭ. وَمَنَابِرُ مِنْ يَاقُوتٍ، އަދި ޔާޤޫތު ޖަވާހިރުގެ މިންބަރުވެސް ބެހެއްޓޭ ހުއްޓޭ. وَمَنَابِرُ مِنْ زَبَرْجَدٍ، އަދި ޒަބަރުޖަދު ޖަވާހިރުގެ މިންބަރުވެސް ބެހެއްޓޭ ހުއްޓޭ. وَمَنَابِرُ مِنْ ذَهَبٍ، އަދި ރަނުގެ މިންބަރުތައްވެސް ބެހެއްޓޭ ހުއްޓޭ. وَمَنَابِرُ مِنْ فِضَّةٍ، އަދި ރިހީގެ މިންބަރުތައްވެސް ބެހެއްޓޭ ހުއްޓޭ. މިތަންތާގެ މަތީގަ ތިބޭނެތެ. އަދި އެބައިމީހުންކުރެ އެންމެ ދަށުގަވާ މީހާ، އަދި އެ ސުވަރުގޭގަ އެހާ ދަށް މީހަކު ނުވެސް ވާނެޔޭ. އެކަމަކުވެސް ނިސްބަތުން އެންމެ ދަށުގަވާ މީހާވެސް އޭނާ އިންނާނީ ގޮމަކަސްތޫރިއާ ކާފޫރުގެ ވެލީގެ ފަރުބަދައިގެ މަތީގެ. އެބައިމީހުންނެއް ނުދެކޭނެތެ. ދެން ތިބި މީހުން، ދެން މިންބަރުތަކުގެ މަތީގަ ތިބި މީހުން އެތިބި ތިމަންނަމެންނަށްވުރެ މާ މޮޅު ހާލަތެއްގަ ކަމަށް އެމީހުން ނުދެކޭނެތެ. އެމީހުން ނުދެކޭނެ އެހެންނެއް. އެމީހުން ދެކޭނީ، އެމީހުންނަށްވުރެ ވަކިން އަރާމުގަ، އުފަލުގަ އުޅޭ ބަޔަކު ނޫޅޭނެ. ނުތިބޭނެ. އަރާމުގަ ތިބެންވީ، ބޮޑުވެލާފަ ތިބެންވީ، މިންބަރުތަކުގެ މަތީގަ، ވެލީގެ ފަރުބަދަތައް މަތީ. ކޮންކަހަލަ ވެއްޔޭ؟ ކާފޫރާ ގޮމަކަސްތޫރީގެ ވެލީގެ މަތީގަ އިށީނދެގެން މި ތިބެނީ. ކޮންފަދަ ބޮޑު ލައްޒަތެއްތޯ؟ ކޮންފަދަ ބޮޑު އަރާމެއްތޯ؟ އެ އުފަލާ، އެ ލައްޒަތާ، އެ އަރާމާ އެއްޗިހި ދޫކޮށްލާފަ، ދުނިޔޭގެ ފަނާވެދަނި ނިޢުމަތްތައް ހޯދަ ކީއް ކުރަން؟ ހަޑިތަނެއްގަ ނޫނީ އިށީންނަން ވެސް ނުލިބޭނެ ގިނަ ފަހަރަށް. ކިތައްމެ ބޮޑު އަރާމެއްގަ ހުއްޓަސް، ކުޑަ ކުޑަ އުފަލެއް ދީފަ އޭނާ މަރުގަންނަވަފާނެ. ދެން ކިހިނެއްތޯ ވަނީ؟ އެއީ މި ދުނިޔޭގެ ހަޔާތުގެ ގެރެންޓީ އޮތް ވަރު. އާދެ، ކޮންމެއަކަސް އެބައިމީހުން އެތާނގެ މަތީގަ އިށީނދެގެން ތިބޭނެތެ. އަބޫ ހުރައިރާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު ވިދާޅުވަނީ، ތިމަން ކަލޭގެފާނު ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ދެންނެވީމޭ، ތިމަންނަމެންނަށް ތިމަންނަމެންގެ ރައްބު ފެންނާނެތޯއޭ. އެ ހިނދުގަ ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ކަލޭމެން ޝައްކު ކުރަން ހެއްޔޭ ކަލޭމެންނަށް އިރު ފެނުމާމެދު؟ ސާދަވިލޭރޭގެ ހަނދު ފެނުމާމެދު ކަލޭމެން ޝައްކު ކުރަން ހެއްޔޭ؟ ތިމަންމެން ދެންނެވީމެއްނު، ޝައްކެއް ނުކުރަމޭ. ފެންނާނެ، އިންޝާﷲ، ފެންނާނެ ބަރާބަރަށް. ރަސޫލުﷲ ޞައްލަﷲ ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، ހަމައެފަދައިންނޭ ކަލޭމެންނަށް ފެންނާނެ ކަލޭމެންގެ ރައްބު އެއްވެސް ދަތިކަމެއް ނެތި ވަރަށް ރީތިކޮށް ފެންނާނެތެ. އާދެ، ﷲ ޢައްޒަ ވަޖައްލަ އެ މަޖްލިސްގަ ތިބި އެންމެންނަށް އެއްވެސް މީހަކު ދޫލެއް ނުކުރައްވަވާ ހުއްޓޭ، އެންމެންނަށް މުޚާޠަބް ކުރައްވާ ހުއްޓޭ، އެންމެންނަށް މުޚާޠަބް ކުރައްވާ ހުއްޓޭ. أتذكر يا فلان، އޭ މިވެނި މީހާއޭ، ކަލޭ ހަނދާން އެބަހުރިހޭ؟ يوم كذا وكذا، މިވެނި އެވެނި ދުވަހެއްގަ ކަލޭ ކަންތައްތައް ކުރި ގޮތް. އޭނާ ދުނިޔެމަތީގަ އުޅުނު އިރުގަ އޭނާ ކުޅަ ފާފަތައް ﷲ ތަޢާލާ އޭނާ ހަނދާންކޮށްދެއްވާނެތެ. ދެން ފަހެ އެހިނދުގަ އޭނާ ދަންނަވާނެތެ، އަޅުގެ ރައްބޭ، އިބަ ﷲ އަޅަމެންގެ ފާފަތައް ފުއްސަވާ ނުދެއްވަންތޯއޭ؟ އެހިނދުގަ ﷲ ތަޢާލާ އޭނަ ވަޙީ ކުރައްވާނެތެ، އެބައިމީހުންނަށް ވަޙީ ކުރައްވާނެތެ. ބަލަ ކަލޭމެންނަށް ތިޔަފަދަ މަންޒިލަކަށް މިއަދު އާދީފަ ތި ތިބީ، ތިމަން ﷲ ގެ ތަނަވަސް މަޣުފިރަތުގެ ސަބަބުން ނޫންހޭ؟ ތިމަން ﷲ ގެ ތަނަވަސް ފުއްސެވުމުގެ ސަބަބުން ނޫންހޭ ކަލޭމެންނަށް މިއަދު ތިޔަފަދަ މަންޒިލެއް ލިބިފަ ތިޔަވަނީ؟ ދެންފަހެ އެބައިމީހުން އެގޮތަށް ތިއްބާ އެބައިމީހުންގެ ބޯމައްޗަށް ވިލާގަނޑެއް އައިސް ހަމަކޮށްފާނެތެ. ދެންފަހެ އެ ވިލާގަނޑު އެބައިމީހުންގެ ބޯމައްޗަށް އައިސް ހަމަކުރާ ހިނދުގަ ހުވަނދުގެ ވާރޭ ވެހިދާނެތެ. އާދައިގެ ފެނުގެ ވާރޭ ނޫން، ހުވަނދުގެ ވާރޭ ވެހިދާނެތެ. ދެންފަހެ އެބައިމީހުން ދުވަހަކުވެސް އެމީހުންނަށް ދުވާފާ ނުވާފަދަ މީރު ވަހެއް އެމީހުންނަށް ދުވާފާނެތެ. ދެންފަހެ ﷲ ތަޢާލާ